Bha mi ann an Uibhist a Tuath an-dràsta, ged a bha mi seachdain le croitear fìor dhlùth, a' cur blas Uibhisteach air mo Ghàidhlig. Agus chòrd e rium cho math, bha mi dol a dh'fheuchainn tilleadh. 'S a-nis, seo mi, agus tha e cho làidir 's a bha e a-riamh. Tha Uibhist a Tuath an teis-meadhan nan Eilean Siar. Nam biodh tu an riochd na faoileig, shaoileadh tu gun robh barrachd uisge ann na talamh tioram. Le pailteas lochan fìor-uisge, cladaichean sgorach agus mòinteach farsaing, tha an sealladh corrach ach brèagha, agus air leth freagarrach do fhiadh-bheathaichean. Cha mhòr nach eil an t-eilean air fad le oighreachd Uibhist a Tuath, air a bheil 400 croitear a' fantail. Tha an oighreachd air a bhith leis an teaghlach Granville airson còrr is 50 bliadhna, ach tha daoine a-nis a' bruidhinn air feuchainn ris a ceannach den choimhearsnachd. Tha feadhainn air a shon, is feadhainn fada na aghaidh. Bu toil leam an dà thaobh a chluinntinn. Chan e droch oighreachd a bh' ann idir thairis na bliadhnaichean, feumaidh mi ràdh, 's e oighreachd a th' ann nach do chuir dragh air daoine ann an dòigh sam bith. Ach dragh a th' oirnn 's e nach eil i a' dèanamh adhartas mòr ann an dòigh, na chì thu na coimhearsnachdan a th' air an sgìreachd fhèin a ghabhail thairis. Tha sin a' faighinn ionmhas mòr a-staigh, agus chì sinn an Uibhist a Deas air aon taobh 's na Hearadh air an taobh eile, mar a tha sin air an àite a bhrosnachadh. Agus tha fhios agam gun do dh'fheuch, chan e rud a thachras an-diugh no a-màireach, bha e aig aon bhliadhnaichean an adhartas a dhèanamh. Agus tha mi a' faireachdainn gu bheil sinne, mar gum biodh, aig ceann earball na bà ann an dòigh, agus eagal orm cuideachd gu bheil an ionmhas sam bith a th' ann, 's e sin a' teannachadh, gu bheil e a' dol do choimhearsnachdan a th' air sealbh a ghabhail chun an fhearann aca fhèin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil prìomhachas ga thoirt dhaibh. Tha meas aig tòrr de na daoine an uachdarain an seo, gu h-àraid is uncail a tha fuireach ann. 'S e. Ach aig a' mhadainn air choreigin, tha fearann math croitearachd gu taobh an iar Uibhist a Tuath, math co-dhiù, agus faodaidh mi ràdh an dòigh gun e tòrr dhiubh 's e tuathanaich a th' annta, chan e croitearan a th' annta. 'S e, 's e. Fhios agad. Ach tha iad aig aois, gu leòr dhiubh, tha 70 seachad is chan eil duine a' tighinn às an dèidh. So sin dè a tha a' tachairt. Aye, dragh a th' ann, fhios agad, dè a tha a' tachairt, chan eil mòran de dhaoine òga a' toirt suas croitearachd. Ach chan eil a h-uile duine a' tarraing air an aon ràmh. Is smaoinich mi gu bheil smaoineachadh a' dol a dhèanamh na committees a tha seo. Agus aig an aon croitearan air na committees. No beagan nach duine eile thèid, 's nach eil uair sam bith, ach ann an croitearachd, na dad, tha fhios agam gu bheil iad a' putadh gnothach renewables a tha seo. Tha, cuid muilnean-gaoithe suas is gnothaichean, ach feumaidh iad cuimhneachadh cuideachd gur e na machraichean an Uibhist a tha tarraing nam mìltean thar mhìltean de dhaoine an seo a h-uile bliadhna, a' chiad, na DMD a th' againn anns na machraichean. Agus gu h-àraid na h-eòin a th' againn anns na machraichean. Agus tha e nas fheàrr leam na croitearan a tha na machraichean. Well, 's e. 'S e. Cho math 's a tha. Tha tòrr talamh an seo, chan e talamh an oighreachd a th' ann gu fuil, tha tòrr talamh oighreachd ann cuideachd, tha department ann cuideachd. Chan eil fhios aig duine an robh sin a' dol a dh'fhalbh còmhla ris an oighreachd no an robh sin a' dol a bhith air leth san iomairt a cheannach leis, so tha tòrr cheistean ann. Chaidh muileann-snìomh ùr a thogail ann an Griomasaigh, anns am bi iad a' cleachdadh uidheam agus sgilean traidiseanta airson snàth a dhèanamh. Thèid mi thar an t-slighe bho chlòimh gu clò. Bidh faisg air dà bhliadhna an sin. Ach dìreach san November sa chaidh, thòisich mise seo, is training course obair a' chlòimh. Triùir full time agus ceathrar part time. Agus cò às a fhuair sibh na machines? Robh iad ùr no robh sibh gan ceannach second hand? Well, thàinig tòrr aca Lochgilphead, ach bha iad ann an droch staid an uair sin, iad làn meirg, agus thug sin trì seachdainean gan glanadh agus gan cur air dòigh. 'S e. Ach thàinig i seo Yorkshire. Cò às a fhuair sibh na rùsgan? Duine às na croitearan, am Gòrd, Uibhist fhèin. Agus faodaidh iad clòimh air seo, agus cur sin air dòigh idir càit an-diugh. Ag ràdh mar sin, nach eil, an sùil sin. Ach mar a thuirt thu, 's e dùthchannan a th' ann, agus tha tòrr Hebridean sin a-staigh a-nis. A bheil, tha sin gasta, a' chlòimh, nach eil? Tha. An toiseach, chan eil a' tughadh a' chlòimh. Tha sibh a' faicinn an pheant sin. Tha. Uill, mar a tha sibh, sin, sin is binn, yeah. Sin air seo. Mar a tha sibh ga lùbadh às mheadhan. Tha sibh seo an ath, aig beò. Agus a' chlòimh, beagan nas mìne. Ach tha sin coltach ri felt, nach eil? Sin a' chlòimh. 'S e. Tha cruaidh, plàite. Ach uaireannan bidh rùsgadh mar sin. Seo Richard sa chanal fad. A seo, Richard, 's e. Tha sibh Mona Thatcher. Tha. Agus tha sibh an chlòimh. Tha fad, tha sibh, tha beagan cùrsa cuideachd. Tha. Tha seo an eile chomín. Dè cho fada 's a ghabhas duine seo a chur ann an òrdugh, rùsg mar seo a chur ann an òrdugh? Uill, nuair a bha sinn a' tòiseachadh an toiseach, bha sinn a' toirt sùil air bòrd, toirt sùil air a h-uile sìon. 'S e, 's e. Ach an ceann toiseach, bha sinn a' toirt ron fhacal. Tha fàs gu math cleachdte ris. Aidh, bidh. Ach a bheil thu a' toirt, o, aig seo. A bheil thu a' toirt sin, yes? Ach an sin. Dè le. Chan eil sin ro fhada. An do dh'fheuch thu wildlife? An do dh'fheuch thu? Bidh sibh a' faicinn rudan nas miosa na sin, Uilleam. O, a bheil, bidh, aye. All right. A bheil mi fìor, Jay? Aha. Tha an olann ga chur ann an uidheam ris an their iad fearnought, anns an tèid a' chlòimh a spioladh, a' tarraing na càrlagan bho chèile. O, 's e, ach na seall an drùs, nach e? Agus, mar sin, a' còrr gu bhith. Is e, gu bhith. Is e, 's e, uair gasta 's a tha e a-nis. Aidh, tha sin. Nis, dè tha a' tachairt a-nis? Uill, tha e gu math sin, bidh sinn a' cur ola air son a' chàrdadh. O, a bheil? Tha sin gu math nas fhasa. An uair sin, tha an càrdadh a' tòiseachadh. Tha a' chlòimh ga cur dhan drabhailt, a tha ga cumail ris an inneal-cìridh. Às an sin, thèid a chur gu uidheam 's urrainn a sgaoileadh air uachdar na càirde. Tha an acfhainn seo a' tachrais an t-snàth air na h-iteachan. Aon uair 's gu bheil e làn, thathar gan toirt gu frèam snìomh, far a bheilear a' toinneamh an t-snàth, aon-fhillte, dà-fhillte no trì-fhillte, ge b' e dè tha a dhìth airson fighe. Agus an e cuideigin coltach ri Harris Tweed no rudeigin mar sin a ghabhas, a bheil sibh a' smaoineachadh? Chuid as motha, bidh sinn a' dèanamh son fighe. A' tighinn son fighe, ach, ach bidh sinn a' dèanamh rud son weave cuideachd. Seòrsa bespoke wool. Aidh, bidh cuid de dhaoine ag iarraidh rud diofraichte. Uill, às na diùsaich a th' ann, ciamar a tha sinn a' cur diofar blends còmhla. All right. Uair sin, beagan mohair, agus chuir sinn sin an lùib pàirt den chlòimh dhubh a bh' againn. Agus bha sin gasta, bha, gasta. Bha sin gu math snog. Aha. Aha. So, às na diùsaich a th' ann, ciamar a, às dom ghuaird e rud. Agus a-nis a bhith còmhla ri cashmere, an tha, às do ruith mo ghuaird a tuath. Ò, nì, so, gu bheil sin, a tuath. No, alpaca. Tha factaraidh feamad as motha na Breatainn an seo an Uibhist a Tuath. Tha an fheamainn pailte agus tha fèill mhòr oirre, a rèir coltais. Tha mi a' dol a bhruidhinn ri Raghnall MacIain agus innsidh esan dhomh ciamar a tha iad ga buain agus dè feum a nì iad dhi. Bha factaraidh feamad an Uibhist, eadar Uibhist a Tuath agus Uibhist a Deas, ceann a deas, Uibhist a Deas, agus am factaraidh eile shuas an Leòdhas cuideachd. Ach dhùin iad sin sìos mun 80an. Agus bha a' bhuidhe aca às an sin an uair sin, às an àm sin an uair sin. Tha, thòisich e an uair sin a' beachdachadh, tha mi cinnteach an uair sin thòisich e a' beachdachadh, a' coileagan thall air taobh Sholaiste, agus tha sin cho fada air falbh à Tìr Mòr, tha biadh a' cur air falbh gu Tìr Mòr, tha mi a' cleachdadh sin fhèin. Agus leis a sin, thàinig am beachd an fheamainn a thiormachadh, agus an dèidh sin a chleachdadh mar chonnadh airson an teas. Ach carson a tha daoine ga iarraidh a-nis? Uill, tha sinne ga reic air iomadach diofar rud, tha mi cinnteach gur e rud as motha a th' againn, 's ann le biadh cruidh is stoc is mar sin. Ah, yeah. Agus tha sinn cuideachd ga reic gu biadh circe agus mar sin. Eich ga ithe, tha e math airson na h-eich. Agus 's e stòiridh as iongantaiche a th' againn fhathast, 's e ga reic ris na camels thall ann an Dubai. Ann an Dubai? Dubai, tha iad a' dèanamh rèisichean leotha an sin. Agus tha iad math airson eich, tha iad ga feuchainn cuideachd airson, ach a' dèanamh cuideachd airson na camels a-rithist. Uill, bha mi a' faicinn camels, bha mi a' feuchainn ri rèisichean, ach bha mi a' smaoineachadh riamh. Bidh iad buan a-nis. Feumaidh mi an aon rud, biadh cruidh, biadh nan camels, biadh eich, dè tuilleadh? Tha rud eile againn, uill, 's e a chleachdadh mar thodhar, todhar orgànach cuideachd. An-dràsta 's dòcha mu 15 duine no mar sin a' gearradh againn. Ach tha iadsan a' dol a-mach le eathraichean, tha iad a' cur ròp eadar-chladach, dìreach pìos fada ròp. Agus tha iad a' gearradh an fheamainn, dìreach dlùth ris an ròp. Agus ga shuaineadh timcheall air an ròp, ga mhadaich, mar a chanas iad. Tha iad ga shuaineadh timcheall air an ròp. Agus faodaidh iad an uair sin a h-uile dad a chumail taobh a-staigh, can sin, cearcall ròpa seo. Tha iad ga ghearradh, ga bhuain uile le corran. 'S ann an uair sin, ma tha iad san taobh a-staigh a' cearcall ròpa seo a ghearradh, thig an làn a-staigh an uair sin, agus tha sàillibh gu bheil iad an fheamainn a shuaineadh agus a' mhadaich timcheall air an ròp. Tha a h-uile dad sgath sin a' seòladh, agus tha iad a' leum an eathar bheag aca, agus tha iad ga tharraing air ais gu tìr, gu far am faigh làraidh faisg air, son a thogail. Chan fhaic sinne, tha làraidh an uair sin ga thogail, agus ga thoirt a-staigh, ga thogail, dìreach a-muigh an seo. Ged a tha an fheamainn a' gearradh, canaidh sinn am feasgar, no madainn, a-staigh an seo, agus am feasgar sin ga thiormachadh. Tha sinne ag obair leis an fheamainn as pailte an Uibhist, feamainn bhuilgeach. Tha tòrr nitrogen ann airson fàs. Tha, agus tha e a' cur leithid eile trace element ann. Tha a h-uile dad, tha selenium, iodine, tha iodine math dha chrodh. Agus gach uile rud eile. Tha làraidh a' tighinn a-staigh on chladach, 's tha sinn ga chòpadh a-muigh an sin. Tha uidheam eile againn a-muigh an sin, 's tha e ga ghearradh suas gu leth, dìreach gu 4 òirlich mar sin. An uair sin ga chòpadh a-staigh an ceann seo dhan inneal. Agus chì sibh an rud a tha sin a' tionndadh an-dràsta, tha sin ga leigeil gu làr. Son gum bi e uile còmhnard broinn an uidheam. Tha, ga tharraing an uair sin le conveyor sìos fad an uidheam an uair sin. Tha e eadar na slats seo is an ùrlar, airson an èadhar seo, thèid a' chraobh. Tha sin ga ròstadh, agus saoilidh mise nach eil sin, 's e, tha leithid de dh'èadhar a' dol troimhe. Tha e ga thiormachadh, tha e a' dol dìreach leis an èadhar fhèin, gun mòran teas idir. Bidh e 8 uair an uaireadair a' falbh o aon cheann gu ceann eile. Nis, dè an duine a tha seo? Uill, seo an fhear as giorra a th' againn, agus thèid sin gu biadh cruidh, air neo cuideachd, bidh sinn ga chur air falbh agus bidh iad chemicals às, agus a' dèanamh cuideachd todhar fliuch, gu feasgar le uisge agus diofar stuth eile. Agus 's e a' dèanamh seo? An deach seo a-nis? An seo as trice, tha mi cinnteach, airson todhar, agus nì sin mar golf courses mar sin, agus cuideachd biadh cruidh, ga chur an lùib biadh cruidh. Agus golf courses, well, tha golf courses mar sin, tha dath snog air. Togaidh e dath uaine san oidhche. Dìreach ron Open mar sin. An seo as mìne a th' againn an-dràsta, agus a sin, a-rithist nì sin todhar, agus gu feasgar le diofar stuth airson todhar fliuch a dhèanamh. Air neo cuideachd, ruighinn sin gu biadh cruidh mar sin, ach pellets a dhèanamh dheth. Ò, a bheil? Son cròidean. 'S e croitearachd as an dòigh-beatha as bitheanta ann an Uibhist a Tuath. gu lèir eadar an talamh a th' againn fhèin agus talamh eile a tha sinn a' faighinn air màl tron bhliadhna. Bheil thu a' faicinn àireamhan a' dol sìos le na croitearan cuideachd a-nis? Tha, tha sìos gu dearbh, tha daoine a' fàs nas sine. Chanainn na feadhainn a tha croitearachd gu bheil barrachd chroitean aca, gu bheil mar gum biodh, na dìon chroitean a bh' aca, gu bheil grunn chroitean aca. Agus chì thu sin ann an cuid de dh'àiteachan, ma tha daoine òga ann am baile, ann an sgìre, bidh iad, 's dòcha, ag obrachadh grunn chroitean seach ag obrachadh tiuchan ùine. So, ma tha barrachd an sin a' tachairt. Bheil thusa a' dèanamh silage no bheil thu a' dèanamh feur? Silage, silage. Agus an urrainn dhut sin a dhèanamh air fad thu fhèin, chan eil feum cuideachadh ort? Well, tha sinn a' faighinn cuideachadh, gu dearbh, tha fear shuas an rathad, agus tha cuideachadh mòr againn airson, tha bèilear aca 's a h-uile dad ann, bidh sinn, well, beagan ann am bàrr, 's e sin as motha a tha a' dèanamh dhuinn. Bidh sinn a' dèanamh ann an cuid sin 500, faisg air 500 bèile mòr a h-uile bliadhna. A h-uile bliadhna. Tha sinn a' cumail sin airson a' chrodh a gheamhrachadh tron bhliadhna, airson a h-uile sìon cus feur, no arbhar, no rud sam bith fhèin, stuth far a' mhainland. An uair a tha sinn a' cur a bharrachd air an arbhar, tha am buntàta, bidh sinn a' cur am buntàta dhuinn fhèin. Agus dhan teaghlach, 's tha sin, tha mi a' smaoineachadh gur e seòrsa tradition a th' ann, tha. Bhiodh e ga dhèanamh o chionn bhliadhnaichean, tha. Ach tha, bhiodh e cus na b' fhasa a dhol sìos dhan bhùth, a' ceannach às a' bhùth, tha mi a' smaoineachadh. 'S e, chan eil am blas, well, tha, chan eil beagan buntàta bheag air, agus gàrradh mar fheamainn air, chuir e, tha. Agus an e feamainn a tha thu a' cur air an talamh seo? 'S e, air a' bhuntàta a h-uile bliadhna, ach tha sinn a' feuchainn ri, nas urrainn dhuinn a chur de dh'fheamainn a chur air an talamh tha sinn a' treabhadh. Tha e cho cianail furasta a cheannach anns na pocannan liath agus, well, tha sgaoileadh gàrradh mar lùin agad, ach tha feamainn math dhan talamh gu deimhinne, tha e air a bhith ga ùisneachadh o chionn bliadhnaichean agus rud eile, tha e an-asgaidh, tha e cianail. Agus tha e glan. Tha e glan. Nì e rud, tha e glan. Am beachd seo a chuideachadh Seonaidh Eilein a' gluasad a' chruidh? Bha mi a' smaoineachadh gun robh safety air an rathad mhòr, is that air a' mhain road, an e? Chan eil, chan eil. Chan eil. 'S a bheil tòrr dhen problem a th' againn as t-samhradh, nuair a tha tòrr dhaoine san àite. Ò, 's ann, bidh iad a' stad 's iad a' gabhail dhealbhan, 's gun faireachdainn, 's iad gu lèir a' cur sgeun. Gu lèir a' cur sgeun air a' chrodh. Seadh. Tha iasgach slat cudromach do economy na h-oighreachd. Bidh Seumas MacLeòid a' gillearachd air an oighreachd, tha mi an dòchas gun seall e sgilean iasgaich dhomh. Leis mar a thogas tu blàthachadh a-nis, agus dìreach 's a' cur bualadh. Ò, sin, dìreach gasta. Agus 's e as fhiù 's a tha thu fhèin, bha thu seo fad. Tha, agus 's e, agus chaidh mo thogail an seo. Agus bhithinn a' dol, nuair a bhiodh m' athair a' dol a-mach chun nan lochan cuideachd, bhiodh e a' dol a-mach cuideachd dhachaigh gu lochan, agus thàinig e rium, uill, feumaidh tu tighinn dhachaigh nuair a tha an ùs a' dol dhan nathair. Tha an ùs a' dol dhan nathair an oidhche, dèanamh druma leis an oighreachd. Ò, 's e, tha, sin, tha. Sin an uair a bhiodh tu a' dol dhachaigh, gu bheil e dhachaigh, gu bheil e a' dol suas dhan nathair aig 's dòcha seachd, ochd gu seachd oidhche, is bhiodh an uair sin ciaradh an iasgaich tighinn, is choinnich tu cho cruaidh e. Agus sin an dòigh a bh' aige, sin an dòigh a bh' aige. Sin an dòigh a bh' aige, sin an uair a bha e. Cò bheil e? Hello? Mar sin a-nis. An e rudeigin sònraichte a th' ann, dìreach mu Uibhist a Tuath, carson a tha thu a-muigh airson iasgach? Uill, thig sinn tuath, ainm airson iasgach bhric ruaidh, tha dà sheòrsa lochan, na machraichean, lochan machrach againn agus na lochan leth-shàil againn cuideachd, brackish water mar a chanas iad. Agus tha sin mar rud a ghabhas slob trout, breac a tha sin, thèid e gu fuireach anns an uisge seòrsa leth-shàilean a tha sin. Tha e cho math, mi riamh. Agus cuideachd an seo, an rud a tha annasach mu dheidhinn Uibhist a Tuath, 's e tha na linneachan againn. Linneachan airson iasgach bhradan agus bric gheal. Aha. Agus thèid iad a dhol sin air a h-uile ròst. Thèid thu sìos gu na linneachan agus tha bradan agus am breac a' tighinn a-staigh gu na faoghlaichean sin agus tha thu a' dol sìos leis an t-slat chuileag agus glacaidh. Agus an rud a tha annasach mu dheidhinn, tha e dìreach a' tighinn far an t-sàil. Agus tha e gu math fada an-diugh, tha e mìorbhaileach. Agus ged nach fhaigh thu dad, dìreach, bidh na seallaidhean fhèin, agus cuideachd tha bass a' tighinn a-steach a-nis, o, a bheil? Gu na faoghlaichean sin, agus tha iad làn shìolagan agus muircean 's a h-uile dad eile, agus tha na bric ag ithe sin fada an-diugh. So sin far a bheil thu a' fuireach gun tèid a-steach dha na lochan. Agus 's e iasgach gu math sònraichte agus gu math annasach a tha sin, agus ann an Uibhist a Tuath fhèin, 's e an aon àite far a bheil sin. Tha beagan ùr-linne sna Hearadh agus beagan aig duine mhòr, ach tha suas ri 20 bliadhna a bha seo. Bha mi a' feuchainn ri chur an sin, 's cha sin. Tha e an uair sin a' mullach a' bheinn. Is tha e caran nas duilghe a chur a-steach an sin, ach tha e dìreach fìor mhath. Agus an e an loch mar a bheil na bradain a' dol fo chreagan 's rudan an dòigh a tha iad anns an oidhche? Tha, tha iad a' faighinn an àiteachan fhèin agus tha iad a' gleidheadh an àite sin gu deireadh an t-season, gu deireadh suas gu na h-aibhnichean. Agus tha, nuair a thig deireadh an t-season, tha, gum faic thu, tha e a' fàs caran greannach. 'S e. Mar a bhiodh a h-uile duine nam buachaillean anns an aon àite. Agus tha fhios agad, nuair a thèid thu dhan lochan seo, gu cuid de chreagan ann. Agus tha fhios agad, agus tha fhios agad gum bi rudeigin ann, agus tha cuimhne agam a' fàs suas, bhiodh na seann ghillies. John, tha sin sin. Na seann ghillies, bhiodh iad, dh'fheumadh tu a-mach a dh'iasgach cuideachd, agus chan fhaiceadh tu dad, agus chuireadh iad an ràmh fo chreag 's thigeadh bradan a-mach an dèidh gu dtí iasgach ann, agus 's e bha fhios aca. Bha fhios aca. Am faod iad an gleidheadh a dh'ithe? Uill, no dh'fheumas tu a chur air ais a-staigh? Tha sinn, is, tha sinn a' leigeil leibh fear no dhà a thoirt leibh, ach gu h-àraid na bradain boireann, tha, gan cur air ais, tha, deireadh an t-season, tha, a' toirt air ais an, o, tha, deireadh an t-season. Ach faodaidh tu 's dòcha fear no dhà a thoirt leat, ach mar as motha, tha daoine a' cur tòrr dhiubh air ais. Chaidh iad anns na làraichean bho na bliadhnaichean, bha daoine riamh a' toirt leotha ficheadan de bhradain agus an-diugh, tha cuideachd, tha, nuair a tha tuathanach na bradain a-nis anns na lochan fhèin. 'S e. Agus tha iad annasach a' dol às, bradan fhèin airson ithe. So, ach tha blas eadar-dhealaichte de, o, bradain, tha, anns na lochan. O, tha. Tha e fada nas saillte agus tha, o, a bheil, dà, tha, tha. Ach tha e nas mìlse cuideachd ann an dòigh. Tha mi air leigeil às mo chinn gum faigh mi iasg dhomh fhèin an-diugh, ach tha fhios agam càit am faigh mi deagh bhradan. An taigh-smocaidh seo aig a' Chlachan, tha e na chruth mìorbhaileach le iasg agus maorach, a tha uile gan àrach no gan iasgach mun eilean. The fish that we'll be doing today is between 3 and 4 kilo salmon. Right. So each one will weigh anywhere between 3 and 4 kilos. And it's already been gutted. We buy it gutted. So we get it in this state here. So the inside is just empty. It's all been beautifully cleaned. Yes, beautifully cleaned. Sometimes there's a little bit of stuff left in the gills, so we put it in water and we give it a quick rinse. And then we also just, if there's probably any kind of bacteria came in with the fish, a lot of it can be on the scales, and so you give it a quick, yeah, so we just give that a quick wipe down. Then the first thing that we do when we have it is we need to fillet it. Fillet it. Of course. Yeah. Some people start to fillet at the tail, we start at the head. I know, I was taught. Some people take the head off and do it. So I'm being careful with my fingers to not have my hand in front of my knife, but I also don't want to bend this back and rip the flesh as well. And when I'm moving along here, what I'm trying to do is I'm trying to let my knife cut it and try not to push. But just let the knife do the work. Let the knife, 'cause sometimes you want to push through if you hit something, but you can't, 'cause that again will also split the flesh on the fish. So the next step would be to trim it. And while you're trimming, where does the fish come from? Is it local? Well, we get our fish from the Scottish Salmon Company right now. Right. And they do have local cages. Their cages are in Locheport, yep, which isn't that far from here. But not all, it varies where they send it to us from. It's not always local. It's not always the same, no. Yeah. But what we do have is we have a native origin fish. So Fergus has started a strain with local fish. Ah, I see. So the fish that we use are Scottish salmon. It's 100% Scottish salmon. We don't buy our small fish from Norway. They come from the local lochs. Ah, I see. So it's a really good product. It's really good for the waters if they escape from the cages. Yes. They have an immunity against things that are in the water, the local water. So it's a really good part to have for the fish. Tha am bradan ga sgoltadh agus ga shailleadh. And this size fish right here, we leave in salt like this. We would put it into the chiller and we will leave it in there for 6 and a half hours. Precisely. Yep. An uair sin, thèid iad dhan àmhainn airson an smocadh. We use mostly peat. We also use beechwood. And there they are. There it is. Look at that. So this is the same size salmon as I was just working on. Yes. It's so sad that television can't let you get the smell. The smell is just incredible. Tha inneal aca a ghearras an èisg, ach tha Carla a' dol a shealltainn dhomh mar a ghearras tu gu faiceallach e le sgian. Air do shocair. You're doing it so evenly. I think of me trying to do it. It does take some time actually to learn it. And is this one a peat smoked one or a beechwood smoked one? This one's a peat smoked one. Is there any difference in terms of when you're smoking with peat and smoking with the wood? It's the same time, same. It's the same everything. So, not really, no. I wouldn't say there's any difference in texture. It's just purely flavour. Honestly, you make that look so easy. One of the things with the slicing is the thickness of the slice. So what we're looking at is if you can see the knife through it. Through it. When I think of the care that you put into it, and yet at the end of the day, it just gets chewed up anyway. Yeah. I hope I don't become a hand slicing snob now when I'm ordering my salmon. It's not hand sliced, I'm not getting it. Yes. Or I'm fearfully offended somebody sent me a present of a machine sliced one. And just, again, just give it a little tidy up. Ah, you see, that looks pretty neat, doesn't it? Ò, 's e a dh'fhairich mi, feumaidh mi criomag fheuchainn. Ah, shall I put it all in at once? That's heavenly. Tha Uibhist a Tuath cho bòidheach agus cho càirdeil 's a bha e riamh. 'S chan eil mi gu bhith fada gun tilleadh. Chionn, tha na h-uiread eile ann ri fhaicinn 's ri dhèanamh, feumaidh mi tilleadh.